Ӟечбуресь! Эфирын иворъёс, студиын Светлана Белых. Нырысь куд-ог иворъёсмы сярысь вакчияк. Афган ож йылпумъяськем дырысен туэ 25 ар тырмиз. Солы сӥзьыса Ижкарын улосвыл куспо конференция ортчиз. Ужрадэ Удмуртиысь но бускель улосъёсысь куноос люкаськылӥзы. Гуртын улӥсь 21 семьяослы корка пуктонлы коньдон басьтыны луонлык сётӥсь ужкагазъёс сётӥзы. Юрттэт висъяське гуртэз азинтонъя федерал программа улсын. Украинаысь ожлэсь пегӟыса Удмуртие вуэмъёсты кутыны мылкыд каро гуртоос. Игра ёросысь Мувыр гуртысь фермеръёс улон инты но висъяны дась. Туннэ Ижкаре Афган ожысь ветеранъёс люкаськизы. Та война йылпумъяськем дырысен 25 ар тырмонлы сӥзем улосвыл куспо конференция. Элькунысьтымы сяна, Башкортостанысь, Татарстанысь, Пермь шаерысь, Киров, Ульяновск но куд-ог мукет улосъёсысь куноос люкаськизы. Та вакытэ шаерамы интыосын пуромылэм ожъёсысь 13 сюрс пала ветеранъёс уло. Соос пӧлысь 3 сюрсэз Афган ожысь. Тросэзлы соослы улон-вылонэн юрттэт кулэ. Кызьы пусйиз Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёв, со одно ик луоз. Конференцилэн пленарной кенешонэз ортчиз кивалтэтлэн юртаз. Отын дуннеысь югдур сярысь бадӟым тунсыко ивортонэн вераськиз Кун Думаысь обороная комитетлэн тӧроезлэн воштӥсез, Афган ожысь ветеранъёслэн Россия огазеяськонзылэн кивалтӥсез Франц Клинцевич. Люкаськемъёс огкадь мылкыдзэс шараязы. Та вакытэ кунмылэн улон-вылоназ Афган но мукет ожмаськонъёсы пыриськем ветеранъёслэн интызы бадӟым. Озьы ик соослы асьсэлы но юрттэт кулэ. Вань соослэн вопросъёссы, кудъёссэ кулэ эскерыны. Кулэ, наверно, кыӵе ке законодательное решениос, потому что вань инвалидъёс, кудъёсыз участник, шуом, войны афганской. И, конечно, наверно, егит калыкез кулэ дышетыны большегес, и патриотическое воспитание должен луыны. Игорь Семёнов Афганистанын 1983-тӥ, 1984-тӥ аръёсы вал. Улонысьтыз та вакытсэ уг вунэты. Солэн чакламезъя, шаерамы Афган ожысь ветеранъёслэн огазеяськонзы вань, со умой ужа, но гуртъёсын улӥсь ветеранъёс ас понназыгес кылемын. Городын вот тани, например, ӧтчало, ну, это, кинэ ке но, кытчы ке но концертъёсы, тани ожысь поттэм нунал, 15-тӥ феврале, отын. А вот гуртъёсын улӥсь калык, афганецъёс, соос ас понназы уло-а, или кызьы-а уло, соослы кыӵе ке юрттэт вань-а, ӧвӧл-а, ну, соос уз но куре юрттэт, соос, ну, калык сыӵе. Конференцие люкаськемъёс туннэ озьы ик котырес ӝӧк сьӧрын кенешонъёсы пыриськизы. Соос ортчизы Кун Кенешлэн юртаз, мерлыко юрттэт сётонъя министерствоын но Удмурт кун университетын. Отын кенешизы ветеранъёслэсь улон-вылонзылэсь ӟечлыксэ ӝутонъя пӧртэм амалъёс сярысь. Юлия Александрова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын Кам но Буй шуръёс вамен лэсьтӥськись выж доры нуись сюресъёсты выльдонъя ужкагазъёсты лэсьтыны кутскизы. Ижкарысь Сарапулэ но Сарапулысь Ижкаре мынӥсь трактъёсты тупатъяны кутскозы вуоно арын. Соос кыкетӥ категориен луозы. Сюреслэсь Башкортостан палась люкетсэ тупатъялозы, выльдозы отысь ӧнерчиос. Нош выжез лэсьтон ужъёс пӧзё шуыны луоз. Буй но Кам шур сяна, лэсьтӥськисьёслы Камбарка но Вагановка шуръёс вамен но выж лэсьтоно луоз. Озьы выжлэн огъя кузьдалаез 220 метр чакламын. Ужъёслы 14 миллиард манет кутозы. Выж вылтӥ мынон-ветлонэз усьтыны быгатозы ини вуоно ар пумын. Нош проектын чаклам ваньмыз ужъёс быдэстэмын луозы 2016-тӥ арын. Удмуртиысь 21 семьяослы улон интызэс выльдыны сертификатъёс. Туннэ элькунысь гурт возёсъя но сиён-юонъя министерствоын гуртъёсысь егит семьяослы сыӵе кузьым лэсьтӥзы. Мерлыко юрттэт висъяське гуртэз азинтонъя нимысьтыз федерал программа быдэсъяськем улсын. Азьланьтэ Вероника Ваулина. Виталий но Елена Корепановъёс Шаркан ёросысь «Восход» гурт возёсын ужало. 5 ар ӵоже ини гуртазы корка ӝуто. Табере выль корка пыронзэс матысь дыре шудозы. Шумпотӥсько, сертификат сётӥзы. Корка пуктыны коньдон луоз кӧня ке хоть, азьпал ӝоггес пуктӥськом. Гуртэ кыле. Мае вара? Город улон милем ӧвӧл. Деревняын умойгес, капчигес, дышемын озьыгес. Ваньмыз родной. Субсидия висъяське гуртъёсысь егит семьяослы, кин корка лэсьтэ яке квартира басьтыны малпа. Оглом 122 семьяос туэ юрттэт уксёен узырмизы. 106-ез соос пӧлысь гурт удысын тыршо. Кылемыз эмчиос, мерлыко ужасьёс. «Устойчивое развитие сельских территорий» нимо федерал программа туэ нырысетӥ арзэ ужа. Азьвылэныз программаен ӵошатыса, куронъёс туэ воштӥськизы. Туэ ньыль черод кылдытэмын. Нырысетӥез черод, кин егит семьяос или специалистъёс, кин быдтӥзы институтэз, нош техникумез, кудӥз сельскохозяйственной профилен дышето, соос нырысетӥ очереде пыро. Кыкетӥ черодэ пыро, кудӥз ужало именно асьмелэн сельское хозяйствоын. Куинетӥ черодын бюджетникъёс, нош ваньмыз остальнойёсыз ньылетӥ черодын. Пока первой черод ӧз пытсаськы, кыкетӥез уг усьтӥськы. Туэ тросгес егит семьяос выль улон интыязы потӥзы ке, вуоно аре федерал коньдон но тросгес висъяськоз. Соин Алексей Стрелков егитъёслы ӵектӥз ӝоггес корка пырон шудыны. Вероника Ваулина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Украинаысь ожлэсь пегӟыса Удмуртие вуэмъёсты кутыны дась гуртоос. Игра ёросысь Мувыр гуртысь фермеръёс улон инты но висъяны дась. Но котькуд беженец отчы уз вуы, гурт уж азьтэмъёссэ уг яраты. Мувырын та вакытэ кутсаськонлы дасяськон уж мынэ. Фермеръёс тылобурдо, пудо вордо, чечы кыско. Азьланяз малпанъёссы эшшо но бадӟымгес. Александр Корепанов азьло огназ фермер луыса тырше вал, бӧрысь огазеяськиз мувыръёсын. Али бусыын ужаны уг ик вутскы. Яратоно ужаз лумбыт мушъёсты чакла. Ну, я один занимался землёй, 40 гектаров, одному-то тяжело, и пчёлы, и земля. Вот объединились, чтоб они землю обрабатывают, я уж пчеловодством занимаюсь. Ихние пчёлы, свои, ну, совместно всё. Мушъёс вӧзын ик тымет возё гуртоос. Ӵӧж-ӟазег вордо, но тылобурдоез асьсэлы, ужасьёслы гинэ возё. Азьланяз малпало тросгес бурдо вордыны, чорыгез но йылэтыны луонлыкъёс вань. Гуртын луэ ужаны но, кӧт тыро улыны но. Шуг-секытъёс кылдо ке но, ӵемысь со ужкагазъёсын герӟаськемын. Музъеммы милям, вот, деревнямы, коркаосмы али сельхозназначение, шуом, со музъем. А милям со статус деревни басьтэмын ке, сое кароно вал муниципалитетлы, а мар-а кароно, со музъемъёсты передать кароно, чтоб милям коркаосмы но али оформить ӧвӧл каремын. Со ласянь гинэ шуг-секыт милям. А беженецъёсты, пожалуйста, ми али готовы басьтыны, кык коркамы но тыртэмез вань, отчы но можем марын карыны. Ужась калыкъёс кругом ведь вань, соосты можно марын карыны. Мувыръёс котькинэ бордазы басьтыны дась, ужлэсь гинэ медам кышкалэ. Пайдаез но луоз. Матысь толэзь ӵоже ни гуртоос ёросцентрын вузкаронни но усьтыны чаклало. Калыклы вань мае ӵектыны но возьматыны. Россилы пумит ялэм санкциос калыклэн улон-вылонэз вылын воксё но уз шӧдӥськы. Фермер ваньзэ будэтыны быгатоз. Сӥльзэ но, чечызэ но, шуэм сямен. Дуныз умой луиз ке, ваньзэ будэтом. Мед гинэ басьтозы милесьтым сое. Будэтыны секыт ӧвӧл. Али хоть ма будэты. Этот, шуг-секытъёс, конечно, вань но, соосты можно палэнтыны, озьы-а? Палэнтыны. Гурт ужъёслэн кысык вакытсы бер сӥзьыл йылпумъяське, но мувыръёс тэк уг пуко. Пу пилё, техниказы вань бере, муниципал кылдытэтлы но юрттыны кутско. Комбайнъёссы выль ӧвӧл ни ке но, умой ужало, шуэ кивалтӥсьсы. Ӟеч механикъёсын лэсьтэм тракторъёс бускель возёсъёслы но ю-нянь октыны-калтыны юртто на. Александр Бекузин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Культура ужпумъёслы сӥзем форум ужаз туннэ Ижкарын. Культура учреждениосысь ӧнерчиос пӧртэм секциосын ужазы, быдэстоно ужпумъёс сярысь кенешизы. Удмуртиысь культура удысын туннэ 11 сюрслэсь ятыр улосчиосмы тыршо. Музейёс, культура юртъёс, библиотекаос — вань соос калыкмылэсь пуш дуннезэ, лулчеберзэ ӝутон, сое паськытатон сярысь сюлмасько. Удысысь тросэз юанъёс сэрттӥськыны кулэ, осконъёссэс шараязы люкаськемъёс. Кызьы шуо, калыкын няньын гинэ кӧт уз тыры, калык пумен мыло-кыдо пыриське пӧртэм ужрадъёсы. Туэ кык командаен библионочен ми шудӥм, «По следам Олимпийских игр» шудон ортчытӥм, викторина вал, туж тунсыко со ортчиз. Шудон вискытӥзы тӥни со юанъёслы валэктонъёс утчан вискын соос асьсэ куспын вераськыны вуо на ини, со куспытӥ, со вераськон куспытӥзы соос книга нимъёсты но тодазы ваё. 75 сюрс пала нылпиос туэ гужем лагерьёсын шутэтскизы. Соос элькунысьтымы 742 учреждениосын радъямын вал. Гужем 18 кар сьӧр лагерьёс ужазы, отын тазалыксэс юнматӥзы ог 50 сюрс дышетскисьёс. Озьы ке но, соос пӧлысь 18–20 сюрсэз гинэ нылпиос город сьӧрысь лагерьёсын 21 нунал ӵоже рос-прос шутэтскыны быгатӥзы. Со интыос тырмымтэен герӟаськемын. Та ужпум бордын али рос-прос ужаны кутскизы. Нырысь ик матысь дыре лэсьтӥськисьёс куд-ог лагерьёслэсь корпусъёссэс выльдон борды басьтӥськозы. Тани «Лесная страна» лагерь, со подведомственной луэ Министерство образованиелэн. Отчы выль корпус пуктыны. «Юность» лагерь, со Воткинскын, гордлэн лагерез. Отын капитальный ремонтэ быдэс корпусэз пуктыны. Пичи Пургаын тоже «Юный железнодорожник» лагерь вань, отчы выль корпус пуктыны. Удмуртиын выль нылпи садъёсты лэсьтон но азьланьтӥськоз. Школа дорозь дышетон удысын модернизациез ортчытон улсын Удмуртия туэ 800 миллион манетлэсь ятыр уксё басьтоз. 300 миллион манетэз элькун коньдэтысь кутэмын луоз. Со уксёлы нылпи садъёсын 2 сюрслэсь ятыр выль интыос кылдозы. Нырысь вуэм уксёлы Балезино, Сюмси но Якшур-Бӧдья ёросъёсын выль садикъёс ӝутозы. Собере эшшо 14 огъет пуктэмын луоз Алнаш, Балезино, Вавож, Глаз, Кез, Кизнер, Сюмси но мукет ёросъёсын. Та дырлы нылпи садъёсын интыосты кулэяськон 99 процент палалы быдэстэмын. Но та дыре 190 интылы куинь садъёс ӝутӥсько. Выльёссэ пуктонлы коньдон висъян сярысь кенешонъёс мыно. Со сяна, химия ожтӥрлыкез быдтон программая Кизнерын кык нылпи сад усьтӥськыны кулэ. Озьы 3-ысен 7 аресозь пиналъёс пӧлын черод уз луы ни. Азьланяз ясли садъёсты ӝутонлы саклык висъяськоз. Ясли садъёсты ӝутонлы чапак. Выль дышетон арез выль школаын мытозы Кез ёросысь Степанёнкино, Алнаш ёросысь Кузили гуртъёсысь пиналъёс. Кыказ ик школа-садъёс пуктӥсько. Нош Ува каргуртын 200 пиналъёслы пичи классъем выль школаосъёссэ усьтыны кулэ. Туэ шаерамы выль усьтӥськись школаос ортчем аръёсы сярысь ӧжыт. Туэ бадӟымгес саклык висъяськиз дышетсконъёсты тупатъян-выльдон ужъёслы. Элькун бюджетысь солы 27 миллион манетлэсь ятыр коньдон висъямын вал. Со улсын школаослэн но нылпи садъёслэн липетъёссы выльдӥськизы. Коньдонэн шӧдскымон юрттэт вуиз федерал бюджетысь школа спортзалъёсты тупатъяны. Туннэ таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе ӵукна 6 час 30 минутэ но 8 час 30 минутэ. Ӟеч луэ.